ခွေမွိုးဖါဗွေကနီသီး ကးကောက် မင်္ဂလာႏဒျာႏသြ။ ခုံးဝေါ်တောမ်ႏဒျာႏ 76 နေင်ႏခပ် မွိုးနီခွိုꩻပအိုဝ်ႏ ကအိုဝ် အွံငါႏ ကမာꩻလွေꩻဒါႏ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ဒဲဉ်သီႏလꩻဗွေကွင်ကို အခမ်းအနား အခရပ်ရန်ဖုံႏ ကစွန်မန်ႏကြေးနယ် ခရဲနယ်စွန်နယ်နော်။ နီသွံသီး နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒဲဉ်သီႏလꩻဗွေနီ မွဲရောင်ခို 8 နာႏရီႏအခိန်ႏ ခမ်းနောမ်လွေꩻ နိုင်ငံတော်အလံတောမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစဲးခွိုꩻအလံ၊ ခမ်းနောမ်လွေꩻပါ အာဇာနည်ခေါင်းဆောင်တန်၊ အာဇာနည်အွံငါႏခေါင်းဆောင်တန်၊ အာဇာနည်အွံငါႏပုဂ္ဂိုလ်သီးဖုံႏ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူဒါႏ မွိုးယၤခို နာႏရီႏ 10 ပိုင်ခိန်ႏနဝ်ꩻ ကပ်သွမ်ယၤထွူ နာႏတရာႏ ထူကုင်းပူႏကျော်လွေꩻပါ ဘွဲ့လဗွေ့ချရာတောႏ သင်္ဃာတောႏတောမ်ႏ ပုဂ္ဂိုလ်လိုꩻလမ်းပိင်ညာႏဒါႏသါဖုံႏ အစီစဲန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻစဲးနဝ်ꩻသြ။ နဝ်ꩻမၤ ခုံးဝေါ်တောမ်ႏဒျာႏ နီသွံသီး မွိုးနီခွိုꩻပအိုဝ်ႏ ကိုင်ကိုင်ဟုင်ဟုင် ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ဒဲဉ်သီႏလꩻဗွေကွင်ကို ယဖိနစ်က ထူကုင်းလနွံအတွက်တာႏတဲင် နီသွံသီး ကထွာဒါႏ ခမ်းသားအမြာႏ အဝ်ႏဒါႏ ဒုံချောင်း လမ်းပါကို ကအီကွာထင်ႏလန်ဒါႏ ပွယ်ꩻဒဲဉ်သီႏကွင်ကိုယိုနဝ်ꩻ ခုံးကင်ꩻက နီသွံသီး ယိုယာႏခွမ်ꩻလာꩻ ဗွေဗွေပျဲပျဲ စုမ်စုမ် ကၤလောင်းတဲ့ဒါႏပါတောမ်ႏ နီသွံသီး စဲးခွိုꩻအလံတောတဲင် ကွာထင်ႏဖေအာနွံဒျာႏအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲကစွန်မန်ႏ လဝ်ဟုန်လွေꩻ နဝ်ꩻသွူသြ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူဒါႏ မင်းမော်ကျူင်တလူဒါႏ တစဲးတမျိုးကရော နဝ်ꩻတဲ သွုပ်သွဲးထေဒျာႏသ ပွဲထွာထင်ႏရေကောင်းတီ စုမ်စုမ်ဖုံႏ နဝ်ꩻလိုမ်ႏတကာႏဒါႏတဲင် အိုင်တိုင် အိုင်တိုင်တဝုန်ကဝ်ဒါႏ လိကဒဲးတဝုန်ငယ်ရေအစဲးသထေနဝ်ꩻတဲ သွုပ်သွဲးနွံဒျာႏအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ နီသွံသီး မန်ႏလဝ်ဟုန်နယ်လွေꩻငါႏ နဝ်ꩻသွူနော်။ နဝ်ꩻမၤ နီသွံသီး မွိုးနီခွိုꩻပအိုဝ်ႏ 76 နေင်ႏခပ်ယို ကိုင်ကိုင်ဟုင်ဟုင် ယဖိနစ်က မာꩻနွံအတွက်တာႏနဝ်ꩻ နီသွံသီး နေတောမ်ႏ ယိုယာႏခွမ်ꩻလာꩻ ဗွေတပါ ပျဲပျဲစုမ်စုမ် ကၤလောင်းတဲ့ဒါႏပါစွန် နီသွံသီး စဲးခွိုꩻအလံတောတဲင် ကွာထင်ႏနွံဒျာႏအကျောင်ꩻ စွန် အယိုကို ဖီစေ့နယ်လွေꩻပါ ခမ်းသားမွိုးဖါအမြာႏ နဝ်ꩻသွူသြ။ ကးကအိုဝ် ကေꩻဇူꩻဒါငါႏသြ။